Ak sarant'arakiñän kunatixa jilatanaka suyt'askarak. A ver, mä kullakampi aruskipt'añäni, kullakita Nora Ajro, jupax khaysa provincia Ingavi, Jesús de Machaca tuqit jutant'arakitan. Kullakita Nora, kamisaki, aski jayp'ukipanay, arst'awayañäni. Waliki, yuspaxara Radio San Gabriel, y nayakun jalt'anawaytnu, mä base markachiri, no, na arst'aswañ muntuwa. Aka jichha maranaka jani walixiti, aka gobierno Arce, janipini walixit nanakatakix, no, niyas. Qullqininaka ukatakix walikiskpachay, kut nanaka aka campesin patan qamasirinak, ukham juk'a qullqin sarnaqta, ukanakat jani walixitixa, hasta arrozas ukataq caroxi, aceite igual, taq, taq, taqi. Ukhamaraki kamisatix maymar 6 de agosto libre comercio gobiernox dictawayxix, ukatxa contrabandoxa apsxi ukhana saq'ara, ukatxa, este, wiyachanam apxli, jach'a autonaka tata jach'a cargantata arumanaka igual sarxa. Tas jint'asiñ jampinixi, ukat jani khitis uk atajañ puytxit ni mallkunak, ni kun, jani ukax parlañaxit sasa mallkunakax arsurakiwanu, jani ukax parlañ gobiernoxay dictxchix kut, juchanikixsnaw si uk minas. Asq'arxapxarakch, ukhamakiw aka gobierno gobiernawayxistu. Ukat chaxa, kuma chax elecciona puriniw, entonces, aka jila capitán Lara arst'askiwa, ukham jilirinakarux 2000 boliviano churaxsas. Ukatx wal k'umipxix, hasta kawkhats qullq'apanini, kawkhats ikxatani, hasta uktat, hasta mayni, mayni arsupxix, ukanakaxa jubiladonakapachawnu. Uka, janiw uk arsupi, janiw uk churkasapatix, walik arst'askix uk. Ukatx ukax irxat'askanis juk'ats, ukas walikiskani, janiw khitisiskit, uk arstaxay chax, ukhay churapinitax sasax. Ukxa, uka yaqhipanakax hasta jan wal k'umix, no, ukham arsux, ukham arsux, engañax, janiw engañkit, walik arsuski uka jilax. Nayax sañ munawaytwa, kamistax guerra de gas nayrax utjänxa 2003 ukanxa, ukataq jiwaratax utji, usuchatanakax utjawayi, nanakax marchampi jutapxta. Akarux kayuki purinipxiritnu, ukax inamay chax akataqinak irxatawayx jan walixit gasolina auto puyrinakax ukataq fil lurtask. Inamayapini uka pobre jaqinakax jiwaratnu, ukhamaru Evox uchatax, Evoxa mawk'it libertad utjayawayiw, no, nayrax toque de queda, estado sitio, ukanaka utjana, janiw arsusiñax utjkänta akhamaxa. Janiw akham radionakas parlt'irix sarañäkänti, puro chachakiw parlan, janiw warmix aytatäkänti. Yasta akham parlañäni, kawkhan protestañänixa, yasta katuraway, policiax katuraway, hasta ukhamanawa. Evo uk mawk'it liberawayxix, ukampi ukham arsusxtan jach'ats, ¿no? Nay ukax Evox mawk'itx pantjasiwayiw, para que pi, aka fondo indígena, uka kullakanakasku, bartolinanakas jupakiw qullq'ipsusxa sarakisa. Ukanakxa na akham sañ munawayta, aka khitiy mantchin, aka presidentex aka segunda vueltanxa, este, Rodrigo Paz mantchin, jan kux Tuto Quirogay mantchin. Q'al uk uñakipan jisnayax, apthapxpan jistwa. Carcelaru sarax sapxakpachu, janiw carcelar sarañpäkit. Carcelar mantan ukat ukan qunt'asipkan, utjt'asipkan, ukham janiw walikit. Cualquier gobierno mantchin, ¿no ve? Kutiraypan uk jisnayax, kawkir uka, este, invirtitäpacha uka qullqinakax, kunak utanak alaratach, autonak alaratach, ukhamäpachaw sapxarakisa. Uk akar apayanpan jist jichha gobierno mantkanix khitiy mantchin, ¿no? Ukax apnuqpan akarux jall ukham luchpan jistnax. Jichha marax aka presidente Arcena uka funcionario, uka diputado, uka senador, ukanaks q'al investigpan, anchit sutit, sutit parlawaysnaw, pero pachaw pist'i, jila, kullaka, ukhamaraki qhipuru jalanitani, is, jumpach palt'atañ, wali colerasiñaw nanak, chikatax akhamaski, chikatax jiwasan sutisar, pueblo, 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 a ver, jichha mara crédito na qhawsfiri, aka jilata campesinox, a ver, apoyawaykutax Arcerux, este, Lucio Quispe, y Bartolina, este, Guillermina Kuno, ukanaks investigpan nayax, este, sapxtwa, investigpan q'al apnuqpan jan carcelarux apaypan, carcelarux ikt'asipkan, qunt'asipkan, apnuqapinpan khitichha gobierno mantchin, ¿no ve? Tutopas, ilar, este, pues, Rodrigo Paz, apnuqaypan, ukhampiw nayax arxat uyt apoyapxt ukham campesino tuqitxa. Bueno, wali, kullakita Nora, jay ukhamata kullakita Nora, jupasa arst'awaraki jilat kullakanak. Jay ukhay amuyunakax, lup'iwinaka, markachirinakana, provincia tuqinakana, jumanakas jawillt'atapta jutawayapxamaya, sasina. Chasti wali.